Diggo waama digge beettote shuchchet no aade dabbechina'ot Kafi Televizhiinochan gooro beda hanena'un yecha giddeton hanena'un giddi beettoshina tookki agemmota Saamu'eel Qocitaane. Shiichiyonano beeggemmaanena owaanno beshemmona kafin wochi uumiyoch giibeet shuuraaroch ubbiyona biiqoodoon keyo qaawimmot noon Kafi uumiye diiddaaro shalgichite. Kafi shiisho tuneba bare gallaame daaggecho ubba diiddaare naayo tunoona qaawim degoon bii geddemmocho echete Habtaam Woldesillaasich daakkoo beete. Kafi uumiye diiddaaro kafin wochi uumiyoch bihammi beet kaatto gaaboto tunoon no adoochi qoyito miiti kutinao boono shootune beeta bare kutinao gogoona kafin uumiyoch giicho geddeemmina otunoono tiijjiteete. Uumiye diiddaaro yaw ebi aafo noochi shimboone Kafi aafo beetone, aafi beeto ando arche ina, woraafo no, bare kaatto no, waa arche ina, no bulin geejite, andarooche jiinnimona, Kafi diiddaarochi bishune shuuno oogetone ata ikkino emerito. Illa Kafi uumiye diiddaaro geto, kafechochi neexeto, kafechon gabicheemochi neexeti diiddaarone taachi. Kafechochi, kafechon bekki beet diiddaarone taachi. Kafi uumiyo no bullich gaaco beeti, taatotun yani dirijjito ini bedda wodde gizoon, Kafi uumiye naayotun ana wodde gizoon yagit. Kafi uumiye diiddaaro wodde gaacechone ta aroche xaqqamete ikke maache taane, ganni naoch ta beshem wocho Kafi uumiye diiddaaroch bulla naayotune beeta ta wodde mooyo ta gaachetoch ta getta beeto. La Kafi macco iberoone becho yaw bi dicceemmo, bi alla dicaanoone shoo, bi alla dicaanoone akkabaabo, aroch beet macco maaberesebo ikkotte no dicone, tawo waane no, ta beesebo waane, ta giyo waane no, ta nuucheno waane no. Eb shalligo, ta to bitune gaada, no gaada mo dicceemmo none bet shalligo, no arado dicceemmo ne bet shalligo, taacho beede, taano min nuucheno cho, beyemmo ne bet gibe none ta icha beeto. Niha lendale bushishe naon tamariki beete, wodde wodde gaaco mi beete, universitich bedda tamariki, wodde booto shakkite, Kafi uumiye diiddaaro. Kafi uumiye diiddaaro doyoch shuunehe, xeenoch shuunehe, uche maacoch shuunehe, wodde mooyoch shuune beetone, Kafi uumiye diiddaaro. No adona tokki yago gedditi uumiye diiddaare shuune shaaddiech no tunet doono Buzaayyo Girmi bariita shuune beete bootono tiijjitone. Kafi uumiye diiddaaro bishune beshuunon, ariche toomon, endittinoona, koceeto, macceechi uumiye qaatoon, beteley taatuna shuune beete shuune nao, bare bare shuune nao beetete. Wota taatechi kisho shagaani hinne nao beeto, beeton bariyona, beteley hine uumiyoch qaawa beet kirkiche naon bedda haana, degona, bare bare maaheberawana tunaba, kitaamituna tunaba, bare bare ikonomina gattona shuune beet shuune naon, bari ishuunone endittinoona ge. Kafin uumiyo hakkeemmo kiine toommochi doyiti macco beegaatane diiddaaro doye turittine toommoch amo gawaati beete immeechono tijja dabbimmono biriitone. Doyona ishita no shuuna bet shuune nao beetete. Doye shuununa, kote doye shuununa tunaba, bare bare projektona ibariyona, no shuuna bet shuune nao beetete. Universitich beddaha wodde girechi doyechi naon beddahana, no dojja betinne nao beetete, andi no kisho beetona, ache, acha gutte tunemmi doyechi naon beddahana, universitich no dojja betinne nao beetete, degona getone. Bare bare doye desh, doye kexi naon degona. Gishishe doyechi naon beddahana degona, girechi doyechi naon beddahana degona, no imma bet mooyi nao beetete gori gorona getone. Daakona wota taatecho tun yani kocona ibariyona, shittet doyona, desh dubbiyoch, and kaachet keje dubbiyoch no shuuna betinne nao beetete, ara gutte doyoch getone, doye kexoch. Kafi uumiyoochi daare na'on woddiyo qaawiye. Are toommooch konjo ima gawaate beete noogeta diiddaare shuune shaaddeechino dabbimmono malletetone. Nayintine woddittinon beeggimona, ubbe dubbiyoocho, keteme qeejjoocho, wotta guudooche maach beet, keteme na'o beetete, Addis Ababa, Jimma, Teeppina Miizan ketemooch beeti kicoona getone, 2514 nayi na'o beetete, andi gooroch. Ebi geto meeton beeggimona, ubbe macceechi meetona goomemmona, ogeto mona hayilona gishechone getone. 10 kisho bedani na'ittine meetone noochi beeto. Ubbe macceechi meetona goomemmona. Ebiche wotta woddittinona beet na'ittine meeton beeggimmona desh xuggooch beet goochi qeechoochi meetone. Ebi aaf 10 nato yaaf, 15 nato yaaf beet mooyon beeggimmona wodde na'o, doyit ashe na'o beddahana, taate shuuneecho beddahana. Taateecho tuniyaan shuuneechi na'o beddahana. Wodde na'o na'ittine meetooch boono beeto tuno ariiche, gin gubba tuniyaan mooshona wodde na'o boono kechit mooye na'o beetete. Anno bahin ikkene toy hach beet mooyon beeggimmona. Ubbe kitamitooch beet na'ittine woddittinon daakkoyich bari bari shuuraare xoobo daakkona, shuunona, aallona, bari bari ihaate xoobon beddahana qannayona. Noochi na'ittine meeton ubbe gooroch beeti ashe na'o ubba, nayo Kafi uumiye diiddaareechi nayo boono tunemmon beddahana, bari bari shaaye hunanno shuuna beeti inne na'o beetete. Afmacco geddi beeti shuuraaroochi boo galletoon gedditi wulleno Kafi diiddaaron uumiyoochi kishoona kishoona tune yeshe shuuno qaawiyemmi wocho beshitone. Ebo mun ubbe dubbiyoochi beet mawaqiro hana echo akke geton. Gin bi dego imanon amone Kafi uumiye diiddaaro bi shuune beeto immon qoppooch oddo machaache getone. Qoppoocho tunaba echoocho machaanu. Ebichi likkona yeshere shuuno qaawihe, woddotonone dege boone iibeeti wochone tabishiyo. Bocce uumiye shuuno kitamiton quyooch daakkona goye yoona yeettinon dice qanna heeneecho tunon Catti dubbiye qeejjo ariichite. Dubbiyooch Boobi xuggoocha SLMP getteet pirojekte degoona 2018 baajeti natti bocce uumiye shuuno kotete. Dubbiye taate daneemmo shooche danetaanooch Amanuel Kinfi. Kotiye programooch daneti Catti dubbiyen deqeejechino doono Selemoon Hayili bocce uumiye shuuno saayinse shuunon dabbona bi tooceemmooch dubbiyooche kotti bocce uumiye guuphina'ooch beddaha beeti kuxina'ona wullena'o ebommono qoppechina'o kuphet daga dabbon boono geddeemmooch gattitone. Ayyere hinne shadde iritton hakkooch ebommono shago hakkimmi miixon shappiyooch bocce uumiye shuuno daachecho tunon biriichi shooye shoke hinnon giishona kitamiton quyo guuphinayin waane quyehe itone. Programoocha waabeet meeti shuune kuxina'on macco daachittinona shuune gaacho qaawimmo tunon gettit doono Selemoon ikkikke guuphinayina'o waana bekkeebeet are shappona bulle iiqqona shuunooch gimoocha beeti irittena'o taatemmocho malletetone. Bocce uumiye shuuno kitamiteechi shooye koton quyooye besheta goyoona daachittine toommooch ooge shaddon deebeemmo tuno getteete. Catti dubbiye Biltsiginne Paarti gatte koore kechi wulleno doono Alemu Zewudi bo qoodona nooni hinihoona quye iyagiti kitamite kubbona shooye yeeyon quyooch pirojekto bi geddi beet degon kuphiyona shuune beet bocce shuunon bullittinona quye iyagiyo bulli waane quyehe getteete. Shooyona aachi shuunon besho daachecho tuniyooch daqqi daqqona beet bocce uumiyo guuphina'o konjo immi shuune beetete itone. Pirojekte fookaaleno doono Abdu Siraaji bocce guuphinayina obboono yaamoon kottet shuune madoona daachittinona tooci obboon shichi qaawihe itone. Bare hinnoona SLMP getteet pirojekto Kummi inde bocce Karmi dagge buchiche aadona haashe shiije batti qanne shuunena'on dubbiye ooge shuune wullena'o xaa'e qaayon gedditeete. Yaabecho harchiyooche bi danet iiqqona ariyon shuunona bekkiyona daachech gawaaton bekkiyo qaawimmo tunon Gimbi dubbiye qeejjo gettite. Bongi katemoocha iche bi yagit keejjinne guude yaabechina'ooch harchiyooche wottet yaabechina'ona tookka dabbimmi shuune kaatte toommooch iyaateyo giite. Dubbiye taate daneemmo shooche danetaanooch Mihiret Maamme. Meddemere shalligoona ebiyaaf dubbiyo gawaate beshuuneena'on beshona kuphi dabbiyoch yaabecho Bongi katemocha gawaate be haricho shoho tunon tijjit Gimbe dubbiye inde qeejjechino doono Tibibbir Asef halloona shittoona xiishoch daachon koberiyo qaawe hitone. Noochi we daachinon gaachona paartich shalligoon gabaaton shaddoch ubbe yaabechona kuphe shuuno qaammo tunono shalligichitone. Harichon daammi beyyagit yaabechino dubbiye iibaarichino giit iibbiyona boono imiron gettichi ebarichoche boono dannet ariyon daacho shaddoch boono qannoono gettitete. Shaahe innono hariche gooroch barbare giye dubbiyenoch boono geddit gaddi qayoche shahaaniyon boono danono gettitete. Ebiyaaf guttene gudi harichoche wotte dubbiye iibaarichinona keejjine gudi harichon boono daammitoy gub gawaatit shuuneena'on dubbiye taate inde ceekkechino doono Axiraafu Geetaach sheqqona gidditone. Gamiye gawaato, goye umiye shuuneena'o, iwo, doye umiyo, inishetive shuuneena'o, paarti shuuneena'ona bare gawaate beyyagit shuuneena'on kuphiyona niregane'on bariyona waammoch harichooche boono dane xariyona daachooch shuuno boono qaammo tunono gettitone. Harichoch daggoche kettiye gabeena'o, hullee gabeena'o, ikke gabeena'o, gutte koce gabeena'o, ballegishe gabeena'ona ebommono bare mooshitoommoch konjo ima shuuniya beddimmo tunono kaatto kotete. Macce tiqqe iwe bushaare gaacoon gamichoona maccoon gaachecho tuniyoch giibet qiiccoon kaameto tuniye qanna ubbiyona bi qoodoon keyo qaayimmo tunoon Canni dubbiye qeejjo archite. Dubbiyocha 2018 baajeti natti macce tiqqe iwe bushaare gawaate qoppo qoodiyech kuxina'ona tookka giite. Dubbiye taate dane mooshoche danetaanoch Taaddese Wolde Sembet. Taato showashena'ochi iwittino quyoch wodde gatte shuuneena'on gawaate bedanehe. Ebicheno maccena'o ikke kaallon boono qoccit gijjona naton boono gaache mochtuni bet macce tiqqe iwe bushaartino ikkone. Ebi shuuno Canni dubbiyoch andi bedda beeti gawaato ammo shaahi beeto gaata. Woraafe iwe beere wullena'ona ogoge qoppechina'o gawaaton qoppona kuphe ga'ena'ona dabbimmoch tate beddiyete boono etit eppena'on bariyona konje kaattena'on kotitete. Woraafe iwe beere hille wullenona dawiye gaace gatte wulleno doono Mitikku Taammeni biritommon andi gooroch macce tiqqe iwe bushaare inde gabon xiishan kuxo aallo tunetoch shuuno shitteti hinnona gawaatemmoch konjo ichche beytone. Dubbiyoch andi beddaha gaawe shuuraro beeto tunon malletet doono Mitikki nayi woddiye yamo echet goorena'och tociyona maccena'on gaachecho tuniyo qaawi hegetono shalligichitone. Bajate natoch dubbiye daqqona 16667 nayina'on ubbe xuggena'oche deewoch yama andi beddaha yamechi 26 kisho gawaatiyo malletete. Ebino 5 miliyona 31 humoye dambe gijjo kica giito tuno archete. Macce tiqqe iwe bushaare qochiye shuuno goorona macheto tunetoch koteti goore mado ciyan beeta konjo ima bi qochemmoch ceegon beshitino wotta Canni dubbiye inde qeejjech doono Terefe Gebre Maariyamine. Macce tiqqe iwe bushaare shuuno showe daqqona konjo ichet gatto tunetoch yaabechina'o echet decina'o daggoch konjo imi boono shuunemmocho echetone. Canni dubbiye taate daniye mooshe gatto haanikkitoommon xooboch danet dubbiye ibaarech koomitena'ona ciinnim kuxina'o irtena'on gogona qoppona echet decina'och gaawe daacho kobereemmoch qiicceemmina'o tunon qaaro giitete. Ikko waane baro waan beshe bet biyena'on wushiyoch iwe ekstenshine pirojektena'on shuune toommoch hecho qaayimmo tunoon Saylem dubbiye iwe quye koore kexo archite. Koore kexo Maarberg vayrese biyona shago akkim miixon wushiye toommoch digenechi archiyon qoodiyech kuxina'och bi imo gettete. Hanoon dubbiye taate dane mooshone shakkito, Taaddese Wolde Sembet ando giddiyeemmone. Koore kexoch showashena'och iwona diqqe haybe qayona woche immi shuune yungire ibarech doono Tsaggaye Mangashi biyech maggitinon dakka beshe gommina'ona wushe kaattena'o toommoch gamini biriyon immitone. Marberge vayreson dakka bare bare biyena'och beshe gommina'on xebbayoch iwe ekstenshine paakejoche ikko tunet qellichona kitamte xallitinon quyo indo tunon biritone. Ebi biyo Kovid 19 besho maggo tunon birit doono Tsaggaye, Kovid 19 gooroch bekket meqeqoye beshon meqeqona doyet yeshena'on meqeqona tuniyo qaawi hegetono shalligichitone. Saylem dubbiye inde qeejjechinona komite kichech doono Amanuel Ayel boqodona gibenona doye gorena'och wodde macce kuxina'o dane betina'o tunetoch wullitinon daamona biyech maggitinon gibene dabbechina'och dojjona digene yeche shuunon boono shuunemmoch wochon beshitone. Doono Amanuel dakkona Marberge biyon wushe toommoch kuphi dabbiyona vayreso dubbiyoch daniyachemmona macce kashe toommoch haybon bi shakkiyachemmoch tuniyo qaayimmo tunono shalligichitone. Dubbiye maccena'o iwe paakejena'on shuune toommoch hechiye boono hakkona bare bare biyena'oche boono qellon quyo hakkitetet inde qeejjechino Ando tunemmo gaata ebin kuphi dabbiyona meqeqo shappit qelli yeshena'on kettiyona meqeqena'on shuune toommoch boono heechemmocho digenitone. Digene yeche xoobon qoodet gibene yaabechina'o daggoche Melake Gennet Qeesis Kaasahun Mulugeet, Qeesis Zerihun Deffaarna doono Maatiyos Mangashina boono qoodona, ebiye aafi koronona barena'on wushiye gommina'on gaachona, Kovid 19 mashon daakka bare biyena'on wushoch no hallit meqeqena'on kuphi dabbiyona baach tuniyanon kuxiyani kaattona shuune toommoch heechemmoch gibene nihe wullitinon kechemmina'o tunon gettitete. Dubbiye iwe quye koore kexo Saylem guttine daqqe doye kexoch qannit shiitina'ochi boye xooboch danona Marberge biye maggitino malletena'ona ebommono biye beshona wushe gommina'o toommoch doyon immite. Bune yeeyona yeeyittinon gamichoch konjo ima shuuniyemmo tuno gettete. Woraafe daqqona bunoona qereet showo 597,521 hektaarooch shagito tunon woraafe shaayona maccaafite gidech inde daayirektereno doono Asirat Makuri gettone. Haano woraafe taate dane mooshoche danetone, Tsiyoon Taaddeli giddiyemmine. Qaabi aabgim Itophiye maccina'ochi woraafo buni uumiyona qereet showo 597,521 hektaaro bi shagon woraafe buno shaayona maccaafite gidech inde daayirektereno doono Asirat Makuri biriitone. Woraafoch buni uumiyoch mashaamet showo beemona arocheno 41 baala gare budena'och 38 bunon gaminona uumi beemon tiiji dubbeena'o daggoche 26na'o bunon andiriyona tunon malletetone. Kubboch daaddona andire kaattona beche yaawena'on woraafoch buno uumi beeto tunon biriitone. Yeeyitinon diciyoch andire budoch bunon yeeyo daakka beeme budena'och yeeyitinon dicemoch shuune beemon malletetone. Mocere beche uumiyon gogoona kociyona beshet awudde natina'och 68 miiliyonoye dambe bune buchicho qannayona bechiyon arichitone. Ebino bunona budon qero 597,521 hektaaroch bi shagona arocheno kubbi bunona 12.9, daadde buno 65.5na andire becho 10.2 kisho tunon biriitone. Bune yeeyittinona gaaweto biyon neexo hakkimina'ona barbare bechena'ona mashaamo hakkim bune yarena'o goye phiroona daaggo danet bune yare qannayechina'ona giddeech kocena'ochi degona gochi qeechina'och gidde beemon arichitone. Hadur bechem 86 miiliyone dambe bune buchiche qannaye shuuno gawaate beemon malletetone getona Tophiye haane gaaco haanikkite. Tophiye giide yeeyona gaache shafiro qaxenoona Afrikon daachicho tuniye gaboona gawaate beeto tunon hille ministere iraashitinoona demokrasi shafire umiyoona Bilxiginne Paarti hille pirezidaanteno Adem Faarahi gettone. Afrike ikkitinoona qannit Afrike giide gaache daachitine konferenso giibeemo birete Tophiyaane gaacoche danetaano beete dabbotte bon. Afrike enerji daachitine ajendon istiraatejike ikkitinoona daachecho tuniyo immishin boona Afrike ikkitino qannayit batti batti showe kuch enerji gaache daachitine konferenso Afrike ikkitine kote xaa'e tunet Addis Ababa katemocha kottete. Konferenso Awuroppe haddoona 2024 ba Azerbaijaana 29nne kaallech giit ibaare taatena'och koce ayyere hinne shaddiye injo baxiishet Afrike enerji gaache daachitine dechiichiye bi giibeto. Eb konferenso qannito Afrike ikkitine goro tunet Afrike enerji komishinoona Tophiye taato ibaariyona tunemmona komishine liqe membereno Muhammed Ali Yesufina hille gujje ministere iraashitinoona demokrasi shafire kuphiye dagge ullenoona Bilxiginne Paarti hille pirezidaanteno doono Adem Faarahi eb xoobon gogoona qechitete. Eb gooroch Bilxiginne Paarti hille pirezidaanteno doono Adem Faarahi Tophiye Afrike enerji yeeyona gaache hinno daachecho tunemmoch bi geddaabet qiiccoch bi ariyoche qoodaabeetane itone. Tophiye enerjin yeeyo shagittinon xiishiyoona gaache shafiron andire enerji yawena'on shiichiyoona enerji yeeye goorooch halle hakkim ayyere hinne shaddiyon daggito tunoono biriitone. Ebommono goge gaachittinon xephit Afrike yeshoona kuxiyan umiyoch bi qoodon keyoona giyeshowena'och bedon shalligoch gedona gawaatiye shalligo tunoono malletetone. Meeti enerji gaannena'on yechet Afrike eb gatte gaachittinon xiishiyoch kitaamton shalligoch gedditinoona enerjin yeeyo qaawihe itone. Qanni beet enerjin daachittinoona shakkiyoona gaachon daakka qaxine dicon xiishiyoona ariye shaddiyoch konjo immi shuuno qaawimmo tunoono doono Ademi xiishitone. Konferenso enerji daachittinon xiishiyoona Afrike ikonomi dicoch kuxiyani umiyoona ayyere hinne shaddiyon tachoch konjito tunoono hille pirezidaanteno biriitone. Tophiye enerji yeeyon shakkiyoona gaache shafiron showe maaciye besheta qaxenoona Afrikech beddito tuniyoch konjiyoona shuuna beeto tunoone hille gujje ministere iraashittinoona demokrasi shafire kuphiye dagge ullenoona Bilxiginne Paarti hille pirezidaanteno doono Adem Faarahi malleteto. Oogetona shuchet no ade dabbechina'o, tanachich no qannayet haanena'o dambatto dabbitina'on shaayete, haanena'on giddiya beetochina tokka yaageto ta Saamel Qocittaane, echeno ade qannayena'on dabbemmina'one, gallaami gooro tunaba.